Видза оланныд, нимкодь, мый тайӧ здукъясӧ ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Печора ляпкалӧм вӧсна. Последний рейс был два дня назад. Ненеч асшӧр кытшын пыртӧма виччысьтӧм лоӧмтор режим. Коми Страдиварилӧн налимъяс. Семён Налимовлӧн нёль инструмент воисны республикаӧ Санкт-Петербургысь. Ловъя кыв. У нас всегда библиотека новаторы, они всегда придумывают новые какие-то проекты. Интаын пансис литературно-фольклорнӧй фестиваль. 35 сюрс морт пырӧдчисны юркарын котыртӧм гажӧ, мый сиисны республикалӧн юбилейлы. 28 сюрсыс волісны Стефан изэрдӧ да салют вылӧ. Тайӧ Комиын МВД-лӧн лыдпасъяс. Трансляция муніс 5 да джын час «Юрганын» да социальнӧй везйын. Телеканаллӧн котырын видзӧдісны сійӧс 3 да джын сюрс морт. Ӧні лыдпасыс матӧ 300 сюрс нин. Комилӧн 100 во тырӧм кежлӧ ыджыд шоу видзӧдісны и Москва, Санкт-Петербург, Киров, Вологда, Волгоград, Уфа да Краснодарскӧй крайын, а суйӧр сайын медунаын Чехияын. Владимир Уйба аддзысьліс Ровеньки карысь аньяс сӧветӧ пырысьяс да Россияса аньяс котырлӧн Коми юкӧнӧн веськӧдлыськӧд. Гӧгрӧс пызан сайын юргисны чолӧмалӧм да аттьӧалӧмъяс. Сёрнитісны и пуктӧм могъяс йылысь. Ксения Мишарина висьталас водзӧ. Юралысьлӧн киысь дзоридзьяс да гӧгрӧс пызан сайын кыпыд сёрни. Республикалӧн чужан лунӧ Владимир Уйба аддзысьліс Ровеньки карса аньяслӧн котырӧ пырӧдчысьяскӧд. 2014-ӧд воын тайӧ лунӧ Украинаса армия лэдзаліс налӧн кар вылӧ «Точка-У» ракетаяс. Мы знаем, что у вас в этот день, в 14-м году, была трагедия, и мы, безусловно, помним это и скорбим вместе с вами по погибшим тогда. Вот, но думаю, что всё равно нужно через праздники показывать нашим врагам, что, помня всех поимённо и зная о том, что идёт сейчас битва со злом неофашистским на территории Донбасса, тем не менее мы всё равно не можем не собирать наш народ, наши народы и не праздновать наши дорогие нам даты. Ровеньки карса аньяслӧн котыр зэв на том, налы сӧмын 3 тӧлысь. Та вӧсна миян регионысь аньяс радпырысь окотитӧны юксьыны тӧдӧмлунъясӧн. Та подулын кык котыр кырымалісны сёрнитчӧм. Нӧшта миян нывбабаяс петкӧдлісны гӧсьтъяслы «Кванториум», енбиа челядьлысь академия, карса шӧр небӧгаин да Олег Кошевой нима 12-ӧд школа. Очень вот запомнилось. Миянлы сьӧлӧм вылӧ воис Олег Кошевой нима школаын аддзысьлӧм. Кор нывъяс аддзисны, кыдз ми видзам память да кутшӧм ыджыд удж вӧчам та подулын, найӧ пыр жӧ босьтісны ӧта-мӧдлысь телефон номеръяс. Вермас лоны, мый регыд Ровенькиысь челядь воласны татчӧ, пырӧдчасны кутшӧмкӧ патриотическӧй акцияясӧ. Луганскысь велӧдчысьяс Сыктывкарӧ волісны нин. 10 лун чӧж «Университетские смены» уджтас подулын найӧ велӧдчисны юркарса канму университетлӧн дасьтӧм программа серти. Коми Республика пыр отсалӧ Ровенькилы. Тот вклад, который вы делаете. Ті зэв ёна отсаланныд миянлы, кӧть и тіян асланыд эмӧсь мытшӧдъяс. Ми сёрнитім йӧзкӧд и тӧдам, мый тіянлы сьӧмыс колӧ жӧ. Ӧні ті лӧсьӧдінныд миянлысь ӧкмысӧд школа, таысь зэв ыджыд аттьӧ, и ставсьыс, мый ті вӧчанныд, ыджыд аттьӧ. Аддзысьлӧм помасигӧн гӧсьтъяс козьналісны юралысьлы Ровеньки администрацияӧн веськӧдлысь Андрей Рубанцов нимсянь аттьӧалӧм. Ксения Мишарина, «Юрган» телеканал. Рытыв-Войвыв федеральнӧй кытшын ёртасян керкаяслӧн медводдза слёт Комиын чукӧртіс этноюкӧнын зільысь эксперт да уджалысьясӧс. Кык лун чӧж найӧ юксясны тӧдӧмлунъясӧн. Семинар, совещание, гӧгрӧс пызан да вензьӧмъяс. Программаыс паськыд. Коми ёртасян керкаын воӧмаясӧс паныдалӧны балалайка шыяс. Тані коми, болгара, украинечьяслӧн костюмъяс, тшӧтш и мукӧд войтырлӧн. Коми ёртасян керка регионын ӧтувтӧ национально-культурнӧй ӧтувтчӧмъяс. И татшӧмыс 24. Основой мира и согласия остаются гражданское единство, равенство прав и свобод гражданина, этнокультурное и языковое многообразие, гармоничные межнациональные отношения. Без сомнений, главными нашими партнёрами являются гражданские институты, люди с активной жизненной позицией. Мы совместно выявляем болезненные точки, они всегда есть, и вырабатываем эффективные управленческие решения. Очень важно слушать и слышать друг друга. Вместе работать над улучшением жизни в республике и в стране. Ыджыд семинар-совещание дырйи сёрнитасны, кыдзи видзны Россиялысь этнокультурнӧй да кывлысь озырлун. Та кындзи, мый вӧчӧны общественнӧй институтъяс духовно-нравственнӧй да история боксянь память видзӧмын. Нӧшта сёрнитасны и том йӧзӧс этносоциальнӧй олӧмӧ кыскӧм йылысь. Считаю, что это является значительным шагом в развитии нашей общей деятельности. Слёт поспособствует обмену мнениями между специалистами в сфере государственной национальной политики. Уверен, вместе мы сможем к решению самых важных вопросов, которые встречаются в нашей повседневной работе. И, конечно же, мы возьмём на вооружение лучшие практики и проекты, которые уже реализованы нашими коллегами. Кыдзи бурджыка юӧртны тайӧ туйвизь йылысь? Та йылысь сёрнитасны Россияса финн-йӧгра культура шӧринын. А этнопаркын кыпӧдласны странаса ёртасян керка да национальнӧй культура шӧринъяслысь мытшӧдъяс. Республика Коми была в числе первых пионеров в реализации стратегии национальной политики. Здесь и всё. Есть Министерство национальной политики, Дом дружбы, органы власти делают всё для того, чтобы создать оптимальные условия для мирного сотрудничества всех народов, которые здесь проживают. Рытыв-войвыв федеральнӧй кытшын ёртасян керкаяслӧн медводдза слёт сигӧртасны «Диалог культур. Северное многоцветие» том йӧзлӧн фестивальын. Котыртысь да воӧмаяс эскӧны, мый кутас мунны сійӧ пыр. Ненеч асшӧр кытшын пыртӧма виччысьтӧм лоӧмтор режим. Помкаыс Печора ю ляпкалӧ. Та йылысь аслас телеграм-каналын юӧртіс кытшлӧн губернатор Юрий Бездудный. Печора ю Комиын ӧткымынлаын ляпкаліс. Йӧз воӧны отпускъясысь и оз вермыны веськавны Нарьян-Марӧ. Ковмис пыртны виччысьтӧм лоӧмторйӧс режим. Отсалам ветлыны Нарьян-Мар — Усинск стрӧитан туйті налы, коді колис Комиын. Йӧзӧс колльӧдасны ГИБДД-ын уджалысьяс да мездысьяс. Нӧшта Сыктывкарсянь котыртам чартернӧй рейс. Ненеч кытшса юркарсянь тшӧтш лоас содтӧд рейс. Экономика сӧвмӧдан да промышленность министерствоын тайӧ юӧрсӧ вынсьӧдісны. Висьталісны, тайӧ вӧлі нин и кольӧм во. А таво медводдзаысь сувтісны став паромыс. Помкаыс жар гожӧмын и весиг ва пыдӧс джуджӧдӧмӧн оз отсав. Сулалас кӧ водзӧ кос поводдя. Паромные перевозки из Нарьян-Мара на сегодняшний момент приостановлены. Паромӧн ветлӧм Нарьян-Марысь сувтӧдӧма. Бӧръя рейсыс кык лун сайын вӧлі. А талун ставныс ва содӧм виччысьӧны. И тайӧ быть лоас, и бара заводитам ветлыны. Мытшӧдыс Печораті ветлӧм кузя лоис кык вежон сайын на. Ва ляпкалӧм вӧсна Печора — Вуктыл ва туй костӧ лэдзисны «Нерпа» аэровездеход. Усинскын котыртӧма вертолётӧн ветлӧм. 36 миллионысь унджык вичмӧдісны Сыктыв районлы школьнӧй автобусъяс ветланінъяс дзоньталӧм вылӧ. Подрядчик уджалӧ ӧтпырйӧ вит туй вылын. Медкузьыс Катыд грездын. Сэні уджалӧ сизим техника. Вӧчасны матӧ 3 километра. Мы сегодня приведём в нормативное состояние. Ми бурмӧдам туйяслысь 60 процентсӧ. Таво медся лёк инъяс. На вылӧ норасисны мам-бать полициялы. Локтан воӧ став туйсӧ вӧчам, кыті школьнӧй автобусъяс ветлӧны. Подрядчик уджъяс сигӧртас август 25-ӧд лунӧ. Миян земляк, коми Страдивари Семён Налимовлӧн нёль инструмент воисны республикаӧ Санкт-Петербургысь, и ӧні найӧс позьӧ аддзыны Сыктывдін районса история да культура музейысь. Налимъяс — тадзи нимтӧны мастерлысь уджъяс — Комиын видзасны сӧмын тӧлысь и бӧр нуасны Шереметьевскӧй дворечлӧн шылад музейӧ. Та мында налимсӧ ӧтилаысь некор он вермы аддзыны, ни ӧти гырысь музейысь. А тайӧ сиктса музейын ӧтпырйӧ кык балалайка, домра да Налимовлӧн гусли. Мастерлӧн чужанінас ставсӧ тайӧс вайисны Санкт-Петербургысь, Шереметьевскӧй дворечысь. Для нас очень важно видеть реакцию всех жителей. Все подходят, и у всех счастье, что наконец-то они видят инструменты Налимова, потому что, ну, как известно, здесь, к сожалению, ни в одном музее не представлено. И даже если люди не имеют отношения к музейной деятельности или к музыкальной, видно, насколько для них это важно, и это для нас было таким удивлением. Нӧшта ӧти инструмент воис Москваысь. Вайис сійӧс Игорь Сенин, Национальнӧй академическӧй оркестрысь солист. Этот инструмент у меня уже давно, более 20 лет. Я на нём играю всегда с огромным удовольствием, хотя, конечно, немножко непросто, тут форма грифа такая уже старинная, что называется, и, ну, современные мастера делают, может быть, где-то удобнее, но качество звука, конечно, непревзойдённое, и тембр этого инструмента просто уникальный. Со татшӧмӧн балалайка вӧліс 19-ӧд нэм помын, а со татшӧм инструмент вӧчис Семён Налимов. Сы бӧрын ни ӧти мастер эз вермы вӧчны бурджык балалайка. Я думаю, что мы должны гордиться, действительно, что у нас жил такой выдающийся мастер, балалаечный Страдивари. Не зря же его прозвали балалаечным Страдивари, чьё имя славит наш Коми край, нашу Россию. Выставка вылӧ воисны Налимовлӧн рӧдвужыс. Налы тайӧ вывті тӧдчана тор. Быдӧн зільӧ видзны нималана пӧльыслысь творчествосӧ. Даже у меня внуки, дети стараются заниматься вот что-то вот этим своим трудом. Даже элементарные табуреточки, стульчики делать. Даже внучка, она с удовольствием работает молоточком. У меня несколько мастерских есть на даче, здесь и так далее. Вот для них это просто удовольствие. С молотком, рубаночком, пилой. Выльгортын Налимовлӧн керкаыс абу нин. Важӧн киссис. Вошис и сылӧн гуыс Большеохотинскӧй шойнаысь. Но век жӧ олӧны сылӧн ки улысь петӧм инструментъяс да нимкодьӧдӧны йӧзкостса шылад радейтысьясӧс. Надежда Бушенева, Елена Красильникова, Артём Соколов, Юрган телеканал, Сыктывдін район. Интаын пансис «Ловъя кыв» литературно-фольклорнӧй фестиваль. Сылӧн медшӧр могыс — вынсьӧдны национальнӧй культура. Йӧзкостса бюджет уджтас подулын татшӧм ыджыд акция карса шӧр небӧгаинын нуӧдӧны медводдзаысь. Фестиваль йылысь мӧвпыс библиотекаын уджалысьяслы воис важӧн нин юрӧ. Ёна кӧсйисны висьтавны карса олысьяслы республикалӧн история йылысь. Водзын та серти нуӧдлісны нин уна чукӧртчылӧм. Опыт проведения Ми нуӧдлім нин искусство вой, пыр зэв гажаа тайӧ чукӧртчылӧмыс мунӧ. А ӧні кӧсйим нӧшта паськӧдчыны, мыйкӧ выльтор видлыны. Весиг национальнӧй костюмъяс вурим, медым мичаа ставсӧ котыртны. Артмис котыртны фестивальсӧ йӧзкостса бюджет отсӧгӧн. Но эз кольны бокын и карса чинаяс да асьныс олысьяс. У нас всегда библиотека новаторы. Библиотекаын уджалысьяс пыр вӧзйӧны выль проектъяс, сы мында мӧвп пыр эм налӧн. И зэв бур, мый библиотекалӧн юбилей кежлӧ тайӧ фестивальыс вермис йӧзкостса бюджетын. Национальнӧй политика министерство ёна ошкис жӧ. Тайӧ выль площадка, кӧні позяс тӧдмӧдны олысьясӧс да волысьясӧс коми йӧзлӧн культураӧн, кутас юргыны коми кыв. Паськӧдчылісны творческӧй мастерскӧйяс, киподтуя йӧзлы мастер-классъяс, и ставнысӧ гӧститӧдісны Иван-чайӧн. Очень довольна работой. Ме зэв рад, кыдзи уджалӧ миян библиотека. Кутшӧма найӧ водзмӧстчӧны, нимӧдӧны культура. Сегодня первый раз. Медводдзаысь татшӧм ыджыд чукӧртчылӧм. Небӧг видзанінын уджалысьяс зэв ыджыд удж вӧчисны. И ставыс зэв бура артмис. Сёрнитісны ставӧн комиӧн, и таысь сэтшӧм нимкодь. Фестиваль чукӧртіс уна гӧсьтӧс, и ставныс зэв пӧся висьтасисны сы кузя. Та вӧсна «Ловъя кыв» шуисны нуӧдны быд во республикалӧн чужан лун водзын. Алёна Терентьева, Иван Беричевский, Ольга Таценко, Данил Макаров, Юрган телеканал, Инта. Ухтаын Карчевский нима шӧринын воссис Комиын дзик ӧти планетарий. Тупкылісны стрӧйба важмӧм вӧсна. И со 20 во мысти сійӧ бара восьтіс ӧдзӧсъяс. Ухтаысь Татьяна Супряткина. Планетарий восьтӧмсӧ ӧнӧдз казьтылӧны карса олысьяс. 70-ӧд воясӧ карлы тайӧ лоис зэв тӧдчана да виччысьтӧм лоӧмторйӧн. Сэк кадӧ и зонка, и нывкаяс ёна кӧсйисны лоны космонавтъясӧн. Окота пырысь тӧдмасисны космоскӧд. Это самое лучшее время моей жизни. Тайӧ вӧлі менам медбур кад. Миян ордӧ волісны уна челядь. Ми сёрнитім быдтор йылысь. Зэв гажаа кадыс вӧлі мунӧ. И талун татшӧм жӧ сьӧлӧмкылӧмъяс. Ми быттьӧ бергӧдчим сійӧ кадӧ. Планетарий восьтыны артмис юралысь отсӧгӧн, а Роскосмос да Росатом корпорацияяслӧн сьӧм вылӧ ньӧбисны выль оборудование. Еще в ходе строительства, ремонта Дворца пионеров глава республики посещал, мы ему рассказали, что да, действительно здесь был планетарий, и хотелось бы его восстановить. И он тогда подключился, мы написали письма, он сам лично принимал в этом участие, и вот в результате нам было перечислено Росатомом и Роскосмосом 15 миллионов рублей. Коді пырӧ планетарийӧ, пыр жӧ веськалӧ космосӧ. Экран вылын ставыс быттьӧ енэжын, и мортыс быттьӧ сы пытшкын кӧнкӧ. Медводдза лунӧ нин гижсисны 250 морт, мед веськавлыны сеанс вылӧ. Со следующей недели, после прошествия всех праздников, планетарий будет работать в штатном режиме. Локтан вежонсянь ми кутам тырвыйӧ уджавны, мед кыдз позьӧ унджык морт вермис волыны. Шойччан лунъястӧг уджалам, ӧні чукӧртам фильмотека, донъяс арталам. Тані жӧ кутасны нуӧдны и занятиеяс, кыдз вӧлі водзын 70-ӧд воясӧ. Но колӧ сӧмын аддзыны велӧдысьясӧс. Татьяна Супряткина, Виктория Науменко, Павел Лагутин, Юрган телеканал, Ухта. И та вылын менам ставыс. Видзӧдӧй Юрган телеканал водзӧ.